กว่าเกิ่งวัน ตี้แก้วมาข้ามผ่านต้งกว้าง ทะลุผ่านป่าใหญ่ สล่าคำ เสียงแห่งความหวังตี้ก้องในโสตประสาทของแก้วมาต๋อนนี้ จากตี้นี่ไป ข้ามหลายเนินสูงแหมสองเนิน ก็จะตรงเข้าสู่หุบเขาหมอกขาว อย่างตี้ปวกน้อยน่าฮักผู้มากมายว่าไว้ หมอกหนาๆ ทำหื้อผ่อไปได้บ่ไกล ยิ่งลึกลงไปในหุบเขา อากาศก็ซ้ำเย็นลงแต๊วๆ กระทั่งเกือบถึงก้นหุบเขา ผ่อไปตังหน้านั้น มีเฮือนไม้น้อยๆ อยู่หลังนึ่ง อยู่ติดกับฮิมขอบเหว เหวตี้ลึกจ๋นผ่อบ่หันก้น แก้วมาเดินเข้าไปตี้ซุ้มประตู๋ไม้เลื้อย มีไม้เลื้อยหลากสี แต่ละสีออกจะเป๋นมืดๆ เป๋นเงาๆ มันๆ แปลกต๋า ปันหอมรอบฮั้วไม้กั้นอาณาบริเวณตรงนั้นไว้ แก้วมาลอดซุ้มประตู๋เปื้อจะเดินเข้าไปในเฮือนไม้ หยุด ปิ๊กไปเหีย ตี้นี่บ่มีหยังตี้เจ้าต้องก๋าน เสียงแหบห้าวก้องกังวานไปทั่วหุบเขา จ๋นบ่ฮู้ว่ามาจากตางใด ข้าต้องก๋านความจ้วยเหลือป้อเฒ่า แก้วมาเอิ้นฮ้องออกไป ข้าจ้วยหยังเจ้าบ่ได้ ปิ๊กไปเหีย เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้น ลูกของข้าถูกผีผาดอยดำยับไป แก้วมาบ่ละความพยายาม ผีผาดอยดำ ข้านึกไว้แล้ว เจ้าของเสียงโผล่ออกมาตางด้านหลังแก้วมา ต๋อนไหนแก้วมาบ่ตันฮู้ตั๋ว สายน้ำจะเหือดหาย ผีร้ายจะปิ๊กคืน เสียงรำพึงเบาๆ ของผู้เฒ่าผมขาว ยาวเกล้ารวบไว้ด้านหลัง หนวดเคราขาวยาวแต่บ่รุงรัง ใส่ผ้าฝ้ายสีน้ำต๋าลเป๋นลายขาวซีดพ่องเพราะความเก่า แต่ก็บ่สกปรกมอมแมม สูเจ้าบ่เคารพป่าเขา เอาแต่ได้ ไร้ศีลธรรม มันคือกรรมตี้สมควรได้ฮับ ข้าบ่เข้าใจ๋ป้อเฒ่า สายน้ำกั้นผีร้ายไว้หื้อ แต่สูเจ้ากลับลบหลู่แล้งน้ำใจ๋ ไร้สำนึก ทำลายสายน้ำ ทำลายฮีตฮอย สูเจ้ากู้คนมีส่วนต้องฮับผิดชอบ สล่าเฒ่าตวาดเสียงดัง แต่คนตี้บ่เกยเยียะหยังลอ บางคนบ่เกยเข้าป่าเลยก็มี แก้วมาแย้ง แต่เขาเพิกเฉย บ่เกยทักท้วง แล้วมันสมควรละกา ตี้ละอ่อนตี้บ่ฮู้เรื่อง จะต้องมาฮับกรรมในสิ่งตี้เขาบ่ได้ก่อขึ้น ตึงคู่เผชิญหน้ากั๋น ท่านจ้วยได้ แต่กลับผลักไสบ่ฮับฮู้ แล้วท่านจะต่างหยังกับคนหมู่นั้น แก้วมาผ่อหน้าผู้เฒ่าเขม็ง ยืนยันในสิ่งตี้เขากึ๊ด ข้าบ่ฮู้ว่าข้าจะจ้วยลูกของข้าได้ก่อ แต่ถ้าข้าเพิกเฉย ตี้จ้วยละอ่อนคนอื่นในหมู่บ้านแล้วก็ ข้าก็บ่สามารถตี้จะจุตั๋วเก่าได้ จิตใจ๋ของข้าจะต้องตำหนิถากถางข้า แล้วข้าจะทนได้จาใด เอาละ เมื่อเจ้ายืนยันจานั้น ข้าจะบอกหยังหื้อ ตี้หมู่บ้านของเจ้า มีสิ่งตี้สามารถสยบผีร้ายได้ แต่สูเจ้าลบลืมความสำคัญของมันไป ตวยข้ามา ผู้เฒ่าเดินนำเข้าไปในเฮือน ได้หยิบสิ่งของสิ่งนึ่งตี้ห่อไว้ด้วยผ้าเก่า พรานใหญ่ฮับฮู้เถิงอำนาจบางอย่างของสิ่งตี้อยู่ในห่อผ้านั้น สล่าเฒ่าก็ก้อยคลี่ห่อผ้าออก เจ้าเกยหันของสิ่งนี้ก่อ ผ้าถูกคลี่ออก สิ่งตี้อยู่ในห่อผ้า มันมีความยาวประมาณเกิ่งวา ทำจากไม้ แต่ดูบ่เหมือนไม้ทั่วไป เนื้อไม้มีลายวิจิตรงดงาม สีของมันดูสีคล้ายกับเป๋นสีดำ แต่ยามตี้มันต้องไฟจากตะเกียงในเฮือน กลับส่งสีสันงดงามหลากหลายสี ข้างนึ่งมีลักษณะยาวน้อย ขนาดมือจับได้รอบพอดี ทอดไปแหมป๋ายแหมด้านนึ่ง มีลักษณะกลมแบน มีความกว้างประมาณคืบป๋าย มีฮูกวงอยู่ตรงก๋าง ระหว่างป๋ายสองด้าน มีสายโลหะตี้ดูแปลกต๋าเป๋นมันเหมือนเหล็ก แต่มีสีเขียวอมดำสี่สาย ยึดพาดผ่านช่องกวงตรงก๋าง ไปยึดกับคันหมุนตี้ป๋ายเรียวแหมด้านนึ่ง ซึง แก้วมาอุทาน ใจ้แล้ว แต่ซึงตั๋วนี้ มันสามารถสั่งหื้อซึงตั๋วอื่นกังวานเสียงออกมา โดยบ่ต้องดีด สล่าคำเอ่ยขึ้น เสียงนึ่งซึงซ่าน ซ่านซึงตึงมวล ข้าเกยได้ยิน กาว่ามันเป๋นซึงในต๋ำนาน พรานใหญ่ตื่นเต้น ดวงต๋าเป๋นประกาย แม่นแล้ว เสียงเก่ามิกายอื่น จักหยิบยื่นคืนจีวา ผีร้ายอสุรา จะปราชัยในบัดดล สล่าเฒ่าร่ายกวีเก่า ตี้แก้วมาคับคล้ายคับคาว่าเกยได้ยินตี้ไหน เมินมาละ ทั่วแคว้นดินแดนใด ซึงทราบได้ยามยินยล แสนซึงจะอึงอล แสนเสียงท้นป๊นไพรี พรานป่ารำพันกลอนท่อนต่อ มันคือ ใจ้แล้ว มันคือซึงแสนเสียง อ๋อ ซึงแสนเสียง ซึงตั๋วนี้มันเป๋นซึงแห่งเจ้าของซึงตึงมวล แป๋งจากไม้ดำหมื่นปี๋ ป่าหิมพานต์ ตี้กลายเป๋นหิน แล้วขึงด้วยโลหะตี้ทำจากเหล็กไหลตี้ได้จากถ้ำใต้บาดาล อานุภาพของมันนั้นเหลือหลาย ยามดีด ดังกึกก้องไก๋ไปเถิงสามภพ สามารถสยบผีร้ายทั้งมวลได้ เอาละ รอจ๊าบ่ได้ กำเดียวจะบ่ตันก๋าน เพราะเหลือเพียงราตรีนี้เต้านั้น ราตรีพรุ่งนี้จะเป๋นราตรีไร้เดือน สล่าคำกล่าวแล้วออกเดินจากเฮือนไป ตังนอกเฮือนยามนี้ตะวันลับแล้ว ทั่วบริเวณมืดมิด ผ่อหยังบ่หันสักอย่าง หากจะเดินตางยามนี้ จะต้องหาคบไฟไว้ส่องตาง ถ้าบ่อั้นแล้ว ถ้าจะเดินตางบ่เถิงหมู่บ้าน ก่อนเจ๊าเป๋นแน่ แก้วมากึ๊ด ขณะเดียวกั๋นกับตี้สล่าคำพนมมือร่ายคาถาสักกำนึ่ง ก็เป่าคาถาออกไป ทันใดนั้น ต้นไม้สามสี่ต้นตี้อยู่เบื้องหน้าถัดออกไป ก็ลุกเป๋นไฟสว่างไปทั่ว แต่ทว่าเปลวไฟตี้ก่ำลังลุก บ่ได้มีสีส้มฮ้อนแฮงเหมือนกับเปลวไฟทั่วไป แต่มันเป๋นเปลวไฟตี้มีสีขาวอมฟ้า มีความแจ้งสว่าง แต่บ่ฮ้อนนัก แก้วมาตะลึงอยู่สักกำ จะมัวรออะหยังกั๋น ไปกั๋นเต๊อะ ตึงสองเดินไป ขณะตี้เดินไป เปลวไฟก็ลุกขึ้นตี้ต้นไม้ต้นต่อไปเรื่อยๆ เพื่อส่องนำตางไป แก้วมาหันปิ๊กไปดูต้นไม้ตังหลัง ต้นไม้ตี้ติดไฟลุกเมื่อตะกี้ ดับพรึบต๋ามลำดับ ราวกับบ่มีอะหยังเกิดขึ้นมาก่อน